ए कार्या की बाई, दो कप चा बणई दीजे फटाक ती, पामणा लईने आयो हूँ देख। अरे सीताराम जी, रेवा दो, रेवा दो, अपणे तो चाय वाय कई, पाणी पी दो आप तो, नरी चाय वीगी गाँव में। अरे कबीर जी, कई तो अब टैंकर कुड़वा और नी आयो, घर में पाणी को साटो इस कोनी। अरे छोनालाल जी, माफ करजो माए। अरे, अबार टैंकर वाला के फोन लगायो तो मने दने, गांव में घणा प्रोग्राम चाल रहा जो सब टैंकर बिजी चाल रहा। अबार थोड़ीक देर में आवे देखो टैंकर, फिर पाणी भी पाऊंगा, चाय भी पाऊंगा आपे। पामणाए कई तू पाको खुलो नाके, माको वाको भरी जागा तो फेर खां खू, खां खू करेगा ने, पाणी तो है कोनी घर में, पाणी कां ती पाऊंगा अणाए? ए कार्या की बाई, सा बणा दो कप हदी हदी। अरे, दूध खुटी गयो अपणे दने, इतरा पामणा लाया थी ने, अबार फिर कणा के कणा के थी पकड़ी पकड़ी लई रहा, कां ती लई रहा इतरा पामणा थी? दने दूध ही खुटाड़ दियो ने, अब जीसा काढ़वा गया हदी, काढ़ी ने लायो तो हो, तो पामणा सा पई दां। मालिक सा, माफ करजो, देखो, थोड़ीक बार बैठनो पड़ेगा, अतरेक अपणे वाता भी हुई जावेगा, ने जीसा दूध काढ़ी ने भी आवेगा वाड़ा में ती, थोड़ो देर लागे, बूढ़ा आदमी अबे, थोड़ो सो बैठनो पड़ेगा अपणाए। चलो, बिराजो। अरे बाप रे, आधो घंटो हुई गयो, जीसा दूध काढ़ी ने नी आया अबे। अरे अणा पामणा नटी जाऊं मु तो, पर मारे तो सा नी पीणी। अरे आमनो मानी ले कदी तो। वा, चलो, थोड़ो खान कई कई कहा तो सही अणाए। अरे सीताराम जी, अरे कई फर्क नी पड़े अपणे तो, चा अगली बार पी लांगा, कई फर्क नी पड़े, अगली बार मांडा में आईच रहा अपणे। थोड़ा दिन बाद फिर मांडो हैच यहाँ, आई जाऊंगा, वण टाइम पे चाय पाऊंगा। अरे पामणा, आपने तो नाराज कर दियो यार, असी कई बात कर दी यार, थोड़ी देर वो लागती, बस थोड़ी देर। अब बूढ़ा ठाड़ा लोग है, चलो वा, आपकी इच्छा नी वी री वे तो चाला पड़े। हाँ जीसा, बोलो। अच्छा, असी बात है। अरे बाप रे। ओ हो हो, कई वे आज? अरे कबीर जी, अपणे वाड़ा में सालनो पड़ेगा हदी। अरे सालो, सालो, वाटे सालो, मु बताऊं, ओ देखो, मु। ए, वतई री के नी वतई री? वा ना, मु सालू ही कोनी, हालू ही कोनी यां ती। वा, मत आ, मारा भाई जी को कई सी रो, मु तो जई री वाड़ा में। ए कार्या की बाई, बताती सुजा, ए, मु बी अई रो, ढब, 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 ढब। ए कार्या, तारी बई के फोन लगाई जो अबार तक नी आई। तारा भाई जी भी नी आया, तारी बई भी नी आई। एक और बार फोन लगा रे उणा के। ओ जीसा, नी आया तो मत आओ भले। मारी राम प्यारी के कई वो, दूध क्यों नी दी री या? ए, देखो तो, अनका लोग ती आगे तो या, अब पुत की ती आगे आगे ने, मोटा आगे आवे नी दी री ने। हट, पसर। कहो कार्या का पप्पा, ती क्यों मार ती ऐसा बाकड़े बस करिया को। या भैंस बीमार वीगी अपणे ने, ती लड़ी रिया मार ती है। यो तो कोनी के अण को इलाज विलाज कराओ ने। ओ रे मारा भाई जी। हाँ बोल, तारे कई वो अबे? अरे जीसा, मोए पहला मारो पूरो डायलॉग तो बोलवा दो, फिर बीस बीस में बोलजो। ओ रे मारा भाई जी रे, कई वियो मारी भैंस के, भैंस बीमार कई तरह वीगी? तू, कई वियो तारे बोल, कई सई रो तारे? जीसा, बोलो अबे कई की रा तो बोलो, मारो डायलॉग हुई गयो पूरो। ए सीताराम, बुढ़ापो आई गयो, सफेद बाल आई गयो, फिर भी ए बचपनो नी जई रो तारो। कतरो बड़ो दिमाग है तो मालूम तारो? ए फटाको देखो उतरी बम वे नी, वो फूटी जावे, वण के बाद बेरी तो करे नी रोगन रोगन, अतरो। ए अक्कल तोलिया रे, कारो ही कारो ही बड़ो हुई गयो, आगे का पामणा वाला गया ने तो असी वेंडा मजू वाता करियो। ओ रे मारी भैंस, मारी राम प्यारी, कई वो तारे? ए सुरा, ज्यादा रिंगाटा करिया तो भैंस की पूसड़ी मुंडा में पड़ दूंगा हाड़ाके। बोले मत। ए सीताराम, मुंडो कई देखी रो मारो? उण डांकर के फोन लगावे नी। ओ जीसा, मु तो मारो फोन ही घरे भूलियो उतावल उतावल में, चार्जिंग लागी रो तो जो। ए कार्या, तार पे फोन वे तो तू लगाई दे। हेलो, डांकर साहब, अरे डॉक्टर साहब, अरे, मारी राम प्यारी बीमार वीगी, हदी आओ यां मारे वाड़ा में। ओ जीसा, मने डॉक्टर के फोन तो लगाई दियो, पर मारी राम प्यारी हऊ वेगा के नी वेगा? सुरा, ये बार बार कई लगई मेल्यो रोणो धोणो, हऊ वी जागा। ये सुबह को अणे एक सरकलो, एक टींडीको मुंडा में नी लियो रे, कई दूध देगा या, हैं? सारो मेली मेली वण के आगे तो ये खई नी री, कणा कई सई रो देखां अण के। अरे सीताराम जी, बगलो, बगलो, कई वो भाभी जी के अपणे? ए, यो डॉक्टर आज खावेगा, राम प्यारी की जगह कार्या की मम्मी ए देखी रो, देखो सही कई वेंडो डॉक्टर है। हाँ भाभी जी, बोलो, जल्दी बोलो, कई वो आपके? और भी मरीज देखना मारे, हदी बोलो, हदी बोलो। ए उतावला भूत, डॉक्टर है के कई है करे तू, हैं? राम प्यारी नाम है मारो? ए राम प्यारी तो अणी भैंस को नाम है। अणे तो नी देखी रो ने मोए देखी रो। ए कई वेंडो है रे तू, तारे एकादी मेलई जागा। अरे भाभी जी, भाभी जी, अरे माफ करजो, हमजो के कार्या ने अतरे उतावल फोन लगायो जो राम प्यारी मतलब आपको इस नाम वेगा जो बीमार वीग्या आप। अरे माफ करजो, माफ करजो। ए मुंडा कई देखी रो मारो, आगे रख, भैंस होड़े जा, भैंस देख। हाँ जीसा, कई वो अपनी भैंस के? अरे डांकर, अरे भैंस तो अपनी सारो ही नी खाई री ने, दूध ही नी दई री ने, मनख होड़े जावे ने टांगा फेंके ने, उलार बम वे तो, कणा कई वियो हाड़ी के। अच्छा, असी बात है। तो अणी भैंस या थोड़ोक जाड़ी जाड़ी लागी री, तो देखा अणे आफरो हो गयो देखा। ए कार्या, कसा डॉक्टर बुलायो रे तने? मने अणे क्यो अबार के भैंस ने अबार तक सारो पूरो ही नी करियो, तो कई इतरो आफरो आवेगा रे अणे? ओ डॉक्टर साहब, मारी राम प्यारी हऊ करो थी तो। ए डॉक्टर, क्यो तो है, सारो पूरो कई नी खाया ने, आफरो कई तरह आवेगा करे, हैं? ने ज्यादा होड़े होड़े मत जा वण के, टांगा की मेल देगा वा, तो फिर रोतो पड़ेगा, हाँ। फिर भैंस को इलाज तो वी नी रो, थारा इलाज कां ती कराऊंगा करे मैं, हैं? अरे जीसा, कई नी वे मार तो, मु तो अणा डांडा मेरा के रोज होड़े जाऊं ने, अबार तक एक ने भी डांडा सार ने मारे दी कोनी, ने एक भी मार पे रिक्यो कोनी। या भैंस नाना बारा सरीकी लागी री है अबार तो। ए पत कल्ले, मानी जा, या भैंस दूसरी देखी होगा तने, या सब ती अलग है। होड़े मत जा। ओ रे मारी बाई रे, घणी हरी दी। ए, मने क्यो तो मत जा होड़े, नी मानो नानो मारो, दी लात की। अबे जातो है ना घरे। ओ जीसा, मारी राम प्यारी को कई वेगा अबे? दर्शकों, अणी राम प्यारी को इलाज तो मैं करी दूंगा, पण अणी वीडियो ए शेयर करवा को इलाज आपके ही पाए। शेयर करो अणे सब ती ज्यादा, अणी वीडियो पे सब ती ज्यादा व्यू आना चाहिए।